Шумбратада, мокшень ломатть. Лувондан Пётр Левчаевонь ёмла азксканзон. И фкя азкскясь заставамань арьсемс вага мезень колга. Монь прясонга ашель тяфтама мяльсь, а кода шабатне марясазь пряснон, кда аш синь алясна. Монь фалу ульсь алязе, кельгома алязе, кона макссесь тейне ётть, разупт, кона монь пяк кельгомань, и мон тянь маряйне фалу эсь эряфсон. Шабакс и оцюста. И Пётр Левчаев ёмла азкскасонза, конань лемоц «Серёжать аляц», корхтай тяфтама прябалать колга, мзярда шабать аш аляц и ашель. Давайте лувса мон, а тинь кулхцондость. «Серёжать аляц». — Тядяй, вдь моньге ули алязе? Тядяти стака видеть азомс. Тядясь сонцьке пели тя видеть эзда. Да, Серёжать аляц аш. Сон ворьгодсь фкянянц-ажанянц эзда, кяшсь кода вор. Но кода тянь азсак Серёжати, кда сяшкава аруфт, сяшкава крхкат сонь сельмонза и нинге аф содайхть кодамовок пичефкс. — Да, маконяй, тоньге ули аляце. Кенярдемать эзда Серёжась комотни фкя пильге лангса, кярьмоди тядянц крганц перьф и аф шарьхкоди, мес ина сонць тядяц сяда лама мезевок аф корхтай, а аньцек путерьгодыхть снавшка сельмоведенза, а лафтунза сидеста-сидеста кепсихть. — Тядяй, а мес ина авардят? Ёнюста ваныхть, аф чипордайхть Серёжать равжа сельмонза. Тядяти стака варжакстомс синь лангозост. Кда аф Серёжать ёню сельмованфоц, Ольга Васильевна кунаркиге юксталезе пичефксонц. Но Серёжась касы, и ванфоц сядонга ёнияй. Тядяти стака ни тя видеть сёпондомац. Сон путолезе сембе виенц, штоба Серёжась сянь колга афоль арьсекшне, тиелезе семботь, штоба Серёжатьке, кода и павазу ялганзон, улель пеналоц, золотой якорь мархта матросскяй фуражкац, цингорды пайгоня мархта велосипедоц. Но пингсь мольсь, Серёжась аделазе омбоце класть и ашезь кизефне ни алянц колга. Ширде ваномс, бта корхтамонцка пельсь сонь колганза. И тянкса тядяти ульсь сяда стака. Значит, шабась шарьхкоди, шабась содасы эсь кальдявонц. Сяконь ватт, сонь паньжи потмоц, сяконь ватт, аварьгоды пиже вайгяльхть. Весть Серёжась ласьксь школаста пяк кенярдьфста и ашкордась тядянц крганц перьфке. — Тядяй, а вов сон, монь алязе. Кодама сон, монь алязе! Пара ломанць, ватт, тядякай. Сонь колганза сёрмадыхть газетаса. Монь алязе норманц пяшкодькшнесы 200 процентс. Ватт, тядякай. Тядясь путозе газетать шири, нльне ашезь варжакста сонь лангозонза. — Аф, Серёжа, тонь аляце аф тяфтама. Сонь колганза газетаса аф сёрмадыхть. И тага тядясь кашт аф моли, валнявок аф азы. Но тяни сонь аш ни сельмоведенза, а сельмованфоц аера, кяжи. — Тядяй, а тон тят кяжия, сембе сяка монь алязе пяк пара, сон сай куду, вов ватт, кда аф сай. Эстоньбере Серёжась весялгадсь. Тядянц васьфнелезе фкя пильге лангса комотнезь. — Тядяй, а монь тага кафта ветене. — Эрь-эрь, маконяй. Ну мезе тяфта тонь мархтот? Ох, Серёжа, аф стак тон тяфта комотнят. — Мезнявок аш, тядяй, ну мезнявок, мезнявок. Серёжась машты потмонц пякстама. Сон кунаркиге ни сёрмадсь алянцты сёрма. — Аляй, — сёрмадсь сон, — мес тяфта пяк кувать аф саят куду? Вдь тядязе стама пара, сяшкава цебярь и мзяра, ватт, работай. А мзярда кизефнеса тонь колгат, сон аньцек аварди и мезевок аф азонды. Алякай, а минь ули сембоньке: и машинаньке, и велосипедоньке. Машинать мархта тядязе илять сни панархт, понкст, а велосипедть лангса мон аф арнян, сяс мес сон ёмланя, и курок сонь мисаськ, а раматама лия, сяс мес мон тяни оцюван. Алякай, монь мялезе тонадомс токарькс, а мзярда тонадан, нормазень карман тиендемонза 200 процентс. Сак, алякай, сак курок, и марняса тейнек ули пяк пара. Тяфта сёрмадсь Серёжа и салава кучезе «Комсомольская правда» газетати, коса пячатлафоль алянц колга. Кучезе и арьсезевсь: вов сёрмась пачкоди алянцты, аляц лувсы сонь и, конешна, эстакиге сай куду. И лисихть ни синь кафонест алянц васьфтема, и тядяц пяк дивандазеви, и ёфси аф и кяжияй, мзярда шарьхкодьсы тевть. Аньцек нотфтасы шяярьда, но аф пяк. Катк. Недяляда меле, недляшиста, почтальонць кандсь кафта сёрмат и перевод мянь 800 цалковаень питне. Тядясь ащесь машинканц ваксса, а Серёжась эсь уженясонза тонафнесь уроконзон. Кодак сувась почтальонць, тядясь кяжиста варжакстсь Серёжать лангс. Серёжа, а ну, коста нят сёрматне, а? Тядяй, ну месть тон най монь лангозон? Ну, морафтыть ина тонць. Тядясь морафтозе васенда фкя сёрмать. Сон сёрматфоль шарьхкодевиста, няеви, што Серёжати. Кельгома Серёжа! Тонь сёрмастот минь содаськ тонь ризфцень. И эстакиге фкя сотрудник кучеме ся заводу, коса работай тонь аляце, штоба кизефтемс, мес сон аф лезды теенть тядяцень мархта. Лиссь стане, што ся Птенчиков Пётр Петровичсь ёфси аф аляце, а аньцек фкя фамилияса, лемса ломань, но мзярда сон кулезе тонь пичефксцень, азондозе сембе ялганзонды, и ялганзовок пяк кяжиясть тонь аляцень лангс. А меле синь кочкасть эсь ётковаст ярмакт и кучезь теенть ня ярмакнень, теенть настоящай велосипедонди и соксонди. А нинге синь сёрмадсть сёрма. Минь кучеськ теенть синь сёрмаснонга. Кельгома Серёжа, обязательна кучт тейнек сёрма и азонк, кода моли тонь тевце, кода тонафнят. Пара вал мархта «Комсомольскяй правдать» редакцияц. Серёжа шарьхкодезе, што сёрмась пароль, сяс мес тядянц шамац бта валдомсь. Омбоце сёрмать тядясь морафтозе тага эсь пачканза. Шумбрат эрят, кельгома Серёжа! Минь тейть и тядяцти кучтама оцю пара валхт ичкоздень Уралста, сембе цехоньконь эзда, а минь цехсонк 800 ломань. Минь рабочаень кяльса арьсеськ лувомс тонь токарнай цехонди цёракс. Тя фкя. А омбоцесь, Серёжа, вов мезе: тонафнек. Ярмакса теенть карматама лездома эрь ковня, а кодак аделасак 11-це классть, сак ширезонк, лездтама арамс цебярь токарькс. Тядяй, кие сёрмады? Азк, тя вдь монь алязе? Тядясь палазе Серёжать и ляпе вайгяльса мярьгсь: «Да, маконяй, тя сон. Тонь афкуксонь аляце». Ва тяфтама пичефксу и кенярьфти азкс тяштсь авторсь. Пяк пара, кда тинь эсь мялентень, арьсемантень тяштят тенк валма. Азонцасть, мезе тинь арьсетяда тя тевть колга, тя прябалать колга, мзярда шабатне аф содасазь эсь аляснон, мзярда алятне кяшихть эсь шабаснон эзда. Уледа шумбрат, васедемазонк.